Pawtdawna Thu, bung 30. A thupi: Gimtui hâlna maichâm. Chang 1. Chun, gimtui hâlna ding maichâm khat siam inla, thing githing ah la siam ding ahi. Chang 2. A dung lam tawng khat, a vai lam tawng khat a lian hi'ntin, ningli nei a siam ding ahi. A sân lam le tawng ni hi'ntin, a ningbawkte chule maichâm chu tawh kizop ah sa khat ahi ding ahi. Chang 3. A chung lam, a sîkte tawh, a ningbawkte zosia chu sana thiangtho tui luankhum ding ahi. A sîk geikawl ding sana thiangtho bawl inla. Chang 4. Chuleh, a geikawl nuai lam ah, a sîk tuak ah chun a kol pani sana in siam inla, zia sung ah chun a zawnna ding mol la thunlût ding ahi. Chang 5. A zawnna mol ding thing githing in siam inla, sana tui la luankhum ding ahi. Chang 6. Zia chu thuthunna thingkuang chung ah ka hun ho sekna ding mun, zangaina chutpha mai zawn tak ah, puanzâk pang ah chun la koi ding ahi. Chang 7. Aron in zia mun ah chun gimtui a hâl sek ding ahi. Zingkâl sin ah thaumeite chu a siamtup zaw tak leh, zia chung ah chun gimtui a hâl ding ahi. Chang 8. Aron in nitâk lam ah thaumei a det zaw phat leh, zia maichâm chung ah chun gimtui hâl intin, la khang zosiau ah Lalpa ma ah gimtui ahi zing ding ahi. Chang 9. A thianglo gimtui a hem, hâlmang thillat a hem, thaiga thillat a hem zia chung ah chun la lat lo diu ahi. Chuleh, dawnthei thillat le zia chung ah chun la sun thâk lo ding uh ahi. Chang 10. Aron in kum khat sung ah, khatvei bep zia maichâm ningbawkte chung ah chun, kichamna a bawl sek ding ahi. Kichamna ding ah gitlo thoina thisan chu, kum sin ah khatvei zel la suanteu zosia tiang in a bawl zel ding uh ahi. Zia chu Lalpa â ding ah mun zek thiangtho pen chu ahi, a tia. Thupi: Mun thiangtho â ding ah sia. Chang 11. Chuleh, Lalpa chun Mosi kiang in, Chang 12. A min uh khum ding ah Israelte la sim phat leh, Lalpa âng ah mitin in kitatna min khum hun ah chun a bawl chiat ding uh ahi. A min uh khum ahi ziak ah, a chung ua natpi a tun lona dingin. Chang 13. Min khum taphot mitin in a piak ding uh chu zia gual hi hi'n a: mun thiangtho sekel kim khat chiat a piak diu ahi. Sekel khat chu gera 20 tawh kibang ahi. Lalpa chantum ding ah thillat dingin sekel kim khat ma tawh. Chang 14. Min khum taphot kum 20 ah kipat chunglam zosia chun Lalpa chantum dingin thillat a pe chiat ding uh ahi. Chang 15. La hinnau kitatna ding ah Lalpa chantum ding ah thil la hun lat phat ua leh, sekel kim khat sâng a tam zaw, mihausa ahi ziak in pe diak ki hen la, mi genthei ahi ziak inle zia sâng ah tawm zaw chu a piak diak lo ding ahi. Chang 16. Israel suante kitatna man dangka chu hun lân lat in, kikhopna biakbûk ah matchâk dingin la guat ding ahi. La hinnau kitatna ding ah, Lalpa âng ah Israel suante â ding ah la hetzingna ding a hung hi theina dingin, ti'n a gen a. Thupi: Sum-eng tui kuang. Chang 17. Lalpa chun Mosi kiang in, Chang 18. Kisilna ding sum-eng tui kuang tawh sum-eng in a keng siam inla, zia chu kikhopna biakbûk tawh maichâm kikâl ah koi inla, zia chun tui la koi ding ahi. Chang 19. Zia tui ah chun Aron tawh a chapate chun a khut leh a kengteu chu a sil ding uh ahi. Chang 20. Kikhopna biakbûk ah a lût ding phat a hem, Lalpa â ding ah mei ah thillat hâl ding ah maichâm kiang ah nasêm ding ah a hung phat sin ua leh, zia tui ah chun a kisil sek diu ahi; chutilo chun thi ziang kha'n au. Chang 21. A thilona ding un a khut leh a kengteu chu sil sek in tiu in, zia chu amau â ding ah kumtuang ah a zui ding ua chawndan chu hi'ntin, ama leh a suante'n a khang zosiau ah a zui ding uh ahi, a tia. Thupi: Kinu ding sathau leh gimtui. Mosi kiang in Lalpa'n, Gimnamtui pente lak ah mura tui sekel 500 tawh sinamon gimtui a kim khat, zia chu sekel 250; chuleh kalamas gimtui sekel 250 tawh, kasia sekel 500, mun thiangtho sekel tena dungzui in; chuleh oliv thau hin khat tawh hun la'n la. Gimtui siampa'n a bawl sek gual in, ziate chu gawt hel in, sathau thiangtho dingin la siam ding ahi. Ziate chu kinu ding sathau thiangtho chu hi'n a. Zia sathau chun kikhopna biakbûk, thuthung thingkuang, dawkan tawh a matchâk zosiate, thaumei koina leh a matchâkte, gimtui hâlna maichâm, hâlmang thillatna maichâm leh a matchâk zosiate, kisilna kuang leh a tunna pum in la nu ding ahi. Chuleh, a zek thiangtho pen ahi theina dingin la hi thiangtho ding ahi; zia khoi kha taphot chule thiangtho jel ding ahi. Aron tawh a chapate chu zia sathau chu nu inla, hi thiangtho in; tichun, kei â ding ah thiampu na a sep theina ding un. Chuleh, Israelte kiang ah chun, Zia hi la suan zosiau kei â ding ah kinu ding sathau zek thiangtho hi ding ahi, ti la hil ding ahi. Mihing taksa chung ah la nu lo ding ahi; zia sathau kihelkhawm gual ah hin thildang kihelkhawm, a kibatpi le la siam diak lo ding ahi; zia hi thil zek thiangtho ahia, nang â dingin le a thiangtho ding ahi. Zia gual hi kuale a bawl a hem? Ahiloleh, zia thau hi nu tâk lo kua a hem khat nu khâk ah a um chun, a chipite lak ah kipat hi mangthai ding ahi, a tia. Thupi: Gimtui a hâl ding. Lalpa chun Mosi kiang in, Thil gimtui tak, stakti, onukte, galbanumte tawh thil gimtui begawte a kibang chiat in hun la'n la. Ziate chu gimtui siampa'n a gawt hel gual ah gimtui dingin hel in, chisaw al in, thiangtho tak in gimtui la siam ding ahi. Chang 36. Bangjat a hem chu gawtbuang dimdem inla, ka hun ho sekna ding mun, kikhopna biakbûk sung ah thu hiatsakna mun ah chun koi in; zia chu nang uh â ding ah thil zek thiangtho pen hi'n a. Zia thil gimtui la siam ding gual ah hin nangma â ding la kisiam lo ding ahi; Lalpa â ding ah thil zek thiangtho in la ngai ding ahi ngal a. Chang 38. Kuale ama mat ding ah zia gual ah kisiam a um chun, a chipite lak ah kipat nawdaw ding ahi, a tia. Lalpa'n a thu malsawm ta hen. Amen.